Господи, помилуй. Помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господи. Господи, помилуй. Святем храме сем, с верою, благоговением и страхом Божиим приходящих к нему, Господу. Господи, помилуй. Святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийском и патриарсе Болгарском, честнем Господи, помилуй. Во всем причте, Господу помолимся. Господи, помилуй. Народе и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. Всякаго врага и супостата, Господу помолимся. Господи, граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. От всякия скорби, гнева, беды и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу. Пресвятая Богородице, спаси нас. Со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господь, глас четвертый. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Бог Господь и явися нам, благословен Грядый во имя Господне. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Бог Господь и явися нам, благословен Грядый во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бог Господь и явися нам, благословен Грядый во имя Господне. Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших. Бог Господь и явися нам, благословен Грядый во имя Господне. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Креста Твоего образ на небеси видев, и якоже Павел звание не от человек прием, в царех апостол Твой, Господи, царствующий град в руце Твоей положи, егоже спасаяй всегда в мире молитвами Богородицы, едине Человеколюбче. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Паки и паки миром Господу помолимся. Заступи. Господи, помилуй. Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангелом дивящимся восхода странному, и учеником ужасающимся страшному взытия, возшел еси со славою яко Бог, и врата Тебе взяшася, Спасе. Сего ради силы небесныя дивляхуся вопиюще: слава снисхождению Твоему, Спасе, слава царствию Твоему, слава вознесению Твоему, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангелом дивящимся восходу странному, и учеником ужасающимся страшному взытия, возшел еси со славою яко Бог, и врата Тебе взяшася, Спасе. Сего ради силы небесныя дивляхуся вопиюще: слава снисхождению Твоему, Спасе, слава царствию Твоему, слава вознесению Твоему, едине Человеколюбче. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Яко благ и Человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Третий глас. Превечный Бог и безначальный, еже восприят естество человеческое, обоготворив тайно, днесь вознесе. Ангели предтекуще апостолом показоваху Сего идуща на небеса со славою многою, Тому же поклонившеся глаголаху: Слава Богу вознесшемуся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Превечный Бог и безначальный, еже восприят естество человеческое, обоготворив тайно, днесь вознесе. Ангели предтекуще апостолом показоваху Сего идуща на небеса со славою многою, Тому же поклонившеся глаголаху: Слава Богу вознесшемуся. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите, раби, Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Хвалите Господа, яко благ Господь, пойте имени Его, яко добро. Аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род. Аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Ааронь, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему небеса разумом, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему светила велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Солнце во область дне, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Луну и звезды во область нощи, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Рукою крепкою и мышцею высокою, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Раздельшему Чермное море в разделения, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И истрясшему фараона и силу его в море Чермное, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Достояние Израилю, рабу Своему, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помяну ны Господь, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И избавил ны есть от врагов наших, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Величаем Тя, живодавче Христе, и почитаем меже на небеса с пречистою Твоею плотию. Божественно е вознесение. Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем иже на небеса с пречистою Твоею плотию, божественное вознесение. Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем иже на небеса с пречистою Твоею плотию, божественное вознесение. Вси языцы, восплещите руками, воскликните Богу гласом радования, яко Господь Вышний страшен, Царь велий по всей земли. Аллилуйя. Покори люди нам и языки под ноги наша. Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубне. Аллилуйя. И взыде на херувимы и лете, и возлете на крилу ветреню. Возмите врата, князи ваша, и возмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. Господь на небеси уготова престол Свой, и царство Его всеми обладает. Аллилуйя. Рече Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ног Твоих. Поклонитеся Ему, вси ангели Его. Аллилуйя. Бог седит на престоле святем Своем, и Той судит вселенней в правду. Престол Твой, Боже, во век века, яко взятся великолепие Твое превыше небес. Аллилуйя. Вознесися на небеса, Боже, и по всей земли слава Твоя. Кто яко Господь Бог наш, на высоких живый? Аллилуйя. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. Пойте Богу нашему, пойте, пойте Цареви нашему, пойте. Аллилуйя. Благонарочита память твоя, явльшися нам, озаряет концы богоразумия светом, Константине богодухновенне, ты бо во царех благочестивне показался еси, законы Небеснаго Царя соблюд. Темже молитвами твоими избави нас от искушений. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сошедый с небесе на земная, и долу лежащий во адове стражи, совоскресивый яко Бог Адамов зрак, вознесением Твоим, Христе, на небеса возвед, престолу Отеческому Твоему соседителя соделал еси, яко милостив и человеколюбец. От юности моея мнози борют мя страсти, но Сам мя заступи и спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона, посрамитеся от Господа, яко трава бо огнем будете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится и чистотою возвышается, светлеется Троическим единством священнотайне. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющя всяку тварь ко оживлению. Прокимен четвертый: Взыде в воскликновении, Господь во гласе трубне. Вси языцы, восплещите руками. Взыде Бог в воскликновении, Господь во гласе трубне. Взыде Бог в воскликновении, Господь во гласе трубне. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. И сподобитися нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И на твоя дух. От Марка святаго Евангелия чтение. Слава на Тебе, Господи, слава на Тебе. Да внимаваме. Възкръснал рано в първия ден на седмицата, Иисус се яви първом на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде, та обади на ония, които са били с Него и които плачеха и ридаеха. Но те, като чуха, че Той е жив и че тя Го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но те не повярваха. Най-сетне се яви на самите 11, когато вечеряха, и ги смъмри за неверието и жестокосърдието им, че не повярваха на ония, които Го бяха видели възкръснал. И рече им: Идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги придружават тия личби: с името Ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици и ще хващат змии. И ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце, и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде. И Господ им помагаше и подкрепяше словото с личби, от каквито то се придружаваше. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Иисус, Който е едничък безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Тебе другиго не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето, чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие, очисти ме от моя грях, защото беззаконията съзнавам и моят грях е винаги пред мен. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми, изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото, да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен; сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами, а равно апостолов Константини и Елени, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по щедрост изглади беззаконията ми. Днес на небесе горния сили наше естество узряще, дивяще ся страннаго образа сходе, недомегахмся друг от другу глаголюще: Кто сей пришедий, видяще же своего Владыку небесная врата святи повелеваху, сними же непрестанно спои, спло достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, возвыси рог христиан православных и низпосли на ны милости Твоя богатыя, молитвами всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательствы честных небесных сил безплотных, молитвами честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, иже во святых отец наших, вселенских великих учителей и святителей Василия Великаго, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийскаго, чудотворца, святых равноапостольных славяноболгарских просветителей Мефодия и Кирилла и святых учеников их Климента и Наума, Охридских чудотворцев, Саввы, Горазда и Ангелария, святаго благовернаго царя Бориса, преподобнаго отца нашего Иоанна, пустынножителя Рильскаго, чудотворца, иже во святых отец наших Илариона, епископа Мегленскаго, Евфимия, патриарха Терновскаго, Софрония, епископа Врачанскаго, преподобных и богоносных отец наших Гавриила Лесновскаго, Иоакима Осоговскаго, Прохора Пшинскаго, Феодосия Терновскаго и Паисия Хилендарскаго, святых славных и добропобедных мучеников Георгия Победоносца и Димитрия Мироточиваго, святых мучеников Георгия, Николая, Георгия и Константина Софийских, преподобных и богоносных отец наших, святыя преподобныя матери нашея Петки Параскевы, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и святых равноапостольных Константина и Елены, ихже и память совершаем, и всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостию и щедротами и человеколюбием единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже о нас исполнив смотрение, и яже на земли соединив небесным, вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, никакоже отлучаяся, но пребывая неотступный, и вопия любящим Тя: Аз есмь с вами, и никтоже на вы. Яже земли на земли оставивше, яже пепельная персти отступающе, приидите, воспрянем и на высоту возведем очи и мысли, вперим виды вкупе и чувства на небесная врата, смертнии, непщуем быти в Масличной горе и взирати на Избавляющаго на облаце носима. Отонуду бо Господь на небеса востече, и тамо добролюбезны дары раздая апостолом Своим, утешив я яко Отец и утвердив я, наставив яко сыны, и рече к ним: не разлучаюся вас, Аз есмь с вами, и никтоже на вы. Константин днесь с материю Еленою Крест являют, святое древо, всех убо посрамление суще, оружие же на противныя верных людей, нас бо ради явися знамение велие и во бранех грозное. Константина, вернии, с материю почтим, Давида бо и сии словеса услышавше, на кедре и певге и кипарисе трисложный Крест познаша, имже спасительная страсть последова, и вся представиша иудеи уготовитися показати людем велие оправдание, сокровенное зависти ради и ненависти тех, и сие обретше показаша они. Сего ради всем победоноснии явишася, оружие носяще необоримое, знамение велие и во бранех грозное. Месяца тогожде в 21-й день память празднуем святых великих царей и равноапостолов Константина и Елены. Одесную сел еси Отца, веру учеником известнейшую показавый. А в той же день, в четверток шестыя недели по Пасце, Вознесение празднуем Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вознесыйся во славе, Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Аминь. Божественный Покрове, медленно язычним браком извитийствова богописанный закон, тину потряс, Отче всемногородный, види сущаго и научайтеся духа разуму, хваля божественными песнями, разверзе утробу нечадствовавшия уsti, досаду же да потерпиму, благочадствующия едина молитва пророчицы древлей Анны, носящия дух сокрушен к сильному и Богу разумов. Царю царей, Яковию от Яковаго, един слове произшеди от Отца безвиновнаго, равномощнаго Твоего Духа, апостолом истинно послал еси, яко благодетеля поющи, слава державе Твоей, Господи, решительное очищение грехов, огнедухновенную, примите Духа росу, у чада святообразная церковная, ныне от Сиона, воткизите закон языков огнеобразная, Духа благодать. Очищение нам, Христе, и спасение, Владыко, возсиял еси от Тети, да яко пророка от зверя морскаго, Персиону открый и схитиши, сего Адама всеродна павшаго, согласия органская песнь, почитати злато сотворенный бездушный стукан, потеши преваже светоносная благодать почествует, еже вопити Троице единая, равносилная, безначальная, благословенна, хвали, благослови, покланяемся Господеви, поющи, превозносящи во вся веки. Разрешает узы порушает Трисветлый Богоначальный образ поют отроци, благословит же единаго Спаса и Вседержителя, яко благодетеля, сотворенная всяческая тварь. Богородицу и Матерь Света в песнех возвеличим. Ангели восхождение Владыки, зряще ужасахуся, яко со славою взятся от земли нагорняя, о даров паче постижения, о таинства страшна, всего владычествуя, от земли, от к небесным, учеником посла Духа Святаго, просветившаго сей смысл и огненный сотворившаго благодатию. Полци ученически и Господь рече: вы седите во Иерусалиме, и азниспослю вам Утешителя другаго, Отцу со престола им неравночестна, эго же видите взимаема им облаком светлым носима. Взятся яве великолепие выше небес плотию обнищавшаго, и соседением Отца почтеся естество наше отпадшее. Торжествуим и согласно вси воскликнем, и восплещем руками радующеся. Свет от Света возсияв, Всенепорочная, из Тебе, и черность безбожия всю разруши, и в нощи спящия просвети. Сего ради вси по долгу присно ублажаем. Радуйся, Царице, матеродевственная славо, всяка бо удобообращательная благоглаголивая уста витийствовати не могут, Тебе пети достойно, изумевает же ум всяк Твое рождество разумети. Темже Тя согласно славим. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи,помилуй. Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесныя, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Учеником зрящим Тя, вознесся еси, Христе, ко Отцу соседяй. Ангели предтекуще зовяху: возмите врата, возмите, Царь бо взыде к начальному свету славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Светильницы, просветившии вселенную всю благочестия верою, вы явистеся воистину, боговенчанне Константине и Елено славная, вас возвеличившаго Христа песньми славословим, дивнаго во святых. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Учеником зрящим Тя, вознесся еси, Христе, ко Отцу соседяй. Ангели предтекуще зовяху: возмите врата, возмите, Царь бо взыде к начальному свету славы. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Сотворити в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Ангельски иже в мире торжествуим, на престоле славы Богу носимому, взывающе пение: святый еси, Отче Небесный, соприсносущный Слове, святый еси и Душе Всесвятый. Хвалите Его, Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Начальницы ангелов, смотряюще, Спасе, восхождение странное, недоумевахуся друг ко другу: что видение сие? Человек убо зраком видимый, якоже Бог превыше небес с плотию восходит. Хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Радуйся, Константине премудре, православия источниче, напаяяй всегда сладкими водами всю подсолнечную. Радуйся, кореню, из негоже прозябе плод, питаяй Церковь Христову. Радуйся, похвало концев преславне, христианских царей первейший. Радуйся, радосте верных. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Царь царей и Бог, богатыми даровании украшаяй достойныя, Сам с небесе, якоже Павла преславнаго, знамением крестным тебе, Константине, улови: сим, рек, побеждай враги твоя. Егоже взыскав с материю богомудрою и обрет, якоже желал еси, сих державно в бегство обратил еси. С нею убо моли о православных царех и христолюбивом воинстве и о всех память твою совершающих верно, единаго Человеколюбца, избавити от всякаго гнева. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Родился еси, яко Сам восхотел еси, явился еси, яко Сам изволил еси, пострадал еси плотию, Боже наш, из мертвых воскресл еси, поправ смерть. Вознеслся еси во славе, всяческая исполняяй, и послал еси нам Духа Божественнаго, еже воспевати и славити Твое Божество. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ты еси един Свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во век и в век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Аминь. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.